Pah manekat ala ki anbi Usif Yesus in manekan, aim ala kit taim sona het tnen nu'an neno i nane et kanal YouTube YKB GKI. At onen. Ama Uisneno, Ama abit neno tunan, hai mtoti Ko henati Ho mtopu hai nimam, Ho mtuntakun hai lalpoit laltamas, henati hai moe mituin, hai mnao mituin lalan Ho lek mani. Amin. Nu'an neno i in nakan At Malin At Bi Mabe'ut. Filipi nakan 2, bata 12 talan te bata 18. Aim ala kit tkius take bata 18. Hi msa' mes mitulu' nekam onane, maha' hi malin mok kau nai. Pah manekat ala ki, monit mansian naheun nok mabe'ut. At mabe'u he tapeni alekanan fnekat. Mabe'ut he takuti fulit santuaf. Mabe'u he taleko ale sa' le' namle'u. Mabe'u he tamiluit, taleko ume, taskolit anah ma namfaun ten. Pah manekat ala ki, mes afinesit es le' at mabe'u nok nek muti ma nok nek lomit alekot. Mafefa' Nai' Paulus, leka in bi pa'an, in namnauba tos lani abit kuan Filipi, nak hi naikam mimunu' ai matoe'. Fun kalu onane, hi ka mipeni fa sona' alekot he mibeno' lasi knino'. Aan knino' mes nameep tos lani nekan, henati sin anmalin ma nafnekan sin monin ala neu Usif Yesus, ma anfe sin nek lomit he anmo'e lasi alekot neno-neno. Nai' Paulus anfe heta neu sin, in bi pa'an, mes in nekan anmalin piut, in ka namtau, in ka nekbaun fa, in ka nabelak tenab amle'ut neu tuaf le' natam in anbi pa'an. Nai' Paulus nakam nak kalu in anmate msa', in ka namtau, kalu lasi maten an nem neu in, natuin in nabeno lasi knino'. Nai' Paulus namep anbi onen totis. Henati tos lani abit Filipi naik nasaitan sin nek palsait. Sin mes he anmalin, natuin Usif Yesus ansoi napoitan sin nako kuasat mesokan. Pah manekat ala ki, aan knino' tabu i namnaub kit henati at malin piut on tos lani abit Filipi. At makoe at bi lasi mafainekat es nok es. Fun tabu i, hit mabe'u tok alekanan kuasat le' ka namnon fa nok Abalbalat lomin. Hit mabe'u tok hit nek lomit, nek salit le' neki kit neu amle'ut. Hit ka tmabe'u fa tok kuasat-kuasat le' nem nako kotif. Hit mabe'u msa' tok kuasat-kuasat le' nem nako hit monik, hit tenab ma hit nek lomit. Amin. Kaisam nikan hem like, subscribe, ma mbati nu'an i neu hi ambian sin. At onen. Ama Uisneno, hai mabe'u neno-neno mok alekanan kuasat-kuasat le' ka namnon fa nok Ho lomim. Amfe kai hatanis henati hai mabe'u piut selama hai moni mbi pah pinan le' i. He mibeno Ho lasi alekot, Ho lasi amneot neu pah pinan le' i. Amin.